يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله على إنعامه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك وحبيبك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يقول تعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أما بعد. Бусалба сагах Дала дезаш дола керте долаш куцех куц да ат-таваду. Бусалба саг ӀотаӀа хилар ший хьакъала а, ший Даьлаца а, ший динца а, бусалба нахаца а. Саг мутавади хилар, ӀотаӀа хилар. ТӀаккха Абу ИсмаӀил ал-ХӀаравий яхаш тхьовра къаьнара Ӏалам саг хиннав, салафи волаш, салафи Ӏакъидата волаш, суфи волаш хинна саг ва из. Цо «Маназилу Саирин» яхаш жай да цо даьд, цун шархь деш, цун комментировать деш жай даьд Ибн ал-Къаййима из, «Мадариджу Саликин». ТӀаккха цо цу дукха хӀамаш белгалдаьд цо, иштта уж куцаш а, цар степенаш а, ший иджтихӀадага хьежжа. Цига чу йоах цо, эггара хьалха, Даьла, то есть, ӀотаӀа хилар кхо дарж да цун, йоах, кхо дакъа да цун, йоах. Эггара хьалхара дар ат-таваду лид-дин. Даьла дин дий, АллахӀа динца ӀотаӀа хилар саг. ТӀаккха дина хьалхашка ӀотаӀар яхар фу яхар да, йоах цо. Из да хьадена долаш дола Элчангара Дала яхар, Элчано яхар, Элчан сахьабаша даь долаш дола хӀама, манкъул оал цох. То есть царгара накъл даь, царгара передать даь долаш дола хӀама духьал ший хьаькъал ца оттар. Аз иштта кхетаду из яхаш, ший хьаькъал динга хьадена долаш дола хӀама ший хьаькъал духьал ца оттар. ЦаӀ. ШоллагӀдар, хьадена долаш дола дин далил дий, цунна цо дегабуам ца бар. То есть, Даьла хьай, иштта доацаш, иштта даларе дика дар ер, укх заман иштта дикагӀа хургдар ер, иштта наха дика, наха доагӀаш, наха товш хургдар ер яхаш, хьаденача далила дегабуам ца бар. Шиъ. КхоалагӀдар, Элчано хьадена долаш долча хӀаман мутӀахьа хиларе, цу кӀал оттаре, цу кӀал сацаре. Уж хӀама из хургда, Дала яхаш долча хӀаман кӀал оттар а, Элчано яхаш долча хӀаман кӀал оттар а, йоах цо, кхаь хӀамах цхьанне цхьа. Хьал, е хӀанз аз хьадувцаргдолаш дола кхо хӀама, йоах цо, е кхо хӀама хьадаь волаш вола саг, Дала яхачоа а, Элчано яхачоа а, Даьла дина а кӀал саца, ӀотаӀа волаш вола саг ва из. Первый дар, Дала Элчано хьадена долаш долча, Даьлагара, Элчангара хьадена долаш долча хӀаманах, укх диъ хӀамах хӀама саго духьал ца оттар. Ал-маӀкъул, ал-къияс, аз-завкъ, ас-сияса. Первый дар маӀкъул. МаӀкъул яхар хьаькъало кхетадеш дола хӀама да из. Сага выводаш яхаш. Саго хьаькъал царна Ӏохайна, цхьаккха хьадена довод йоацаш, даже из довод яле а, шийна езача беса из хьатоаяь, шийна дезача беса цун маӀан даьккха, цо из цхьа основа Ӏоюле цо. Тхьовра Ӏилмул калам яхаш Ӏилма да, наука догматики. ТӀаккха дӀа муӀтазилиташ бале а, или царна тӀехьа баьхка, сел чӀоагӀа галбаьнна боацаш, царгара цхьацца хӀамаш хьаийца а ийца, цхьацца хӀамаш цар тиларах тилар дита-дита йолаш йола, царна тӀехьа яьхка тоабаш яле а, цар Ӏадала Ӏилма хиннад из, Ӏилмул калам. ТӀаккха из фу яхар да аьлча, ну, хьаькъал царна цар Ӏояхка, ас довужа ижа, е хӀама укханах теша мегаш ва, укханах теша мегаш вац. Например, цхьа хьадоагӀе Къуръан чу, е Элчан суннатагахь, сахьихь долаш хьадисагахь, цхьа хӀама хьадийцача, из иштта маӀан хьадаккха йиш йолаш дац, оал цар, хӀана аьлча, вай из маӀан хьадоаккхе цох, е зе дергда цох. Масала, Даьла тарваьр хургда вай. Даьла халкъа тарваьр хургда вай, укхун вай маӀан хьадоаккхе. ТӀаккха тхьовра хьалха дӀабаха салафаш фу деш, Дала Элчано, Дала яхар, Элчано яхар. АллахӀа шийна даь долаш дола куц, Элчано цу Далла даь долаш дола куц, из куц ду оаха, цудухьа АллахӀа куц оттадац оаха, АллахӀ уподоблять дац оаха Даьла халкъа. Иштта хиннад тхьовра салафий, ахӀлул хьадис Ӏакъидат иштта хиннад. ТӀаккха акхар фу деш хиннад, из вай аьлча, масала, АллахӀ хозаш ва аьнна вай аьлча, тӀаккха вай хозаш ма дий, тӀаккха вай духьала АллахӀ воашта уподоблять деш хул вай, тарвеш хул вай. Цудухьа из ала йиш яц аьнна, цу муӀтазилиташа АллахӀа мел долаш дола куц дӀадаьккхад цар, цхьа куц нагахьа санна дита деце. АллахӀ дийна ва, АллахӀ волаш ва яхаш дола куц цар ца дите. Иштта. ТӀаккха, масала, Дала йоах: «الرحمن على العرش استوى». АллахӀ духьа Ӏарша тӀа лакхваьннав. ТӀаккха лакхваьлча, из халкъа тарвар хул вай, нагахьа санна из вай иштта аьлча. Сенах яхаш, оаха хьаькъал ва иштта хьакхетаду из. ХӀана аьлча, бусалба наха барт баьб, Даьла халкъа тарвар, из керастал долга бусалба наха барт баьб. Цхьан саго йоахац аз Даьла тарву яха. Но цар йоах, оаш из аьлча, АллахӀ ший халкъа тарваьрг хул шо. Из маӀкъул оал цунах, то есть ший хьаькъалаца Ӏодехка долаш дола основаш, хьадаьхка долаш дола нусусаш дий, аяташ дале а, или хьадисаш дале а, цар из шорттига дитача беса, из дут ца дуташ, цу тӀехьа иштта из ала йиш яц, в прямом смысле цун маӀан даккха йиш яц, цун образно кхыча беса маӀан де деза, е цхьаккха маӀан ца деш дита деза яхаш, маӀкъул духьал оттар да из. ЦаӀ. ШоллагӀдар къияс да. Къияс яхар фу яхар да аьлча, дӀа фикъхӀагахь, ер фукъахӀаша доагӀаш да, ер хьалхардар дар, из хьаькъал маӀкъул яхар, ер мутакаллимунаша, цу вай дийца наука догматика, Ӏилмул калам. Цига цу оагӀорахьа хинна болаш бола дийшача наха доагӀаш ма дий, из къияс яхар фукъахӀаша доагӀаш да. Къияс фуд аьлча, например, общий хьадаьхка аяташ дале, хьадаьхка хьадисаш дале, царех цхьа маӀан хьадаьхка, цхьа основа хул-кх заложить де. Масала, ал-Ӏарая. Ӏарая яхар фу яхар да? ТӀаккха имам Бухари, Муслима дийца хьадис да. Масала, финикаш, хурмаш. Цхьаннега йокъаяь финикаш, цхьаннега свежий финикаш. Уж хийцачул тӀехьа, дӀай-хьай хийцачул тӀехьа, уж йокъаяраш йокъаяь ма йий, а уж свежий яраш, усатта йокъаенначул тӀехьа хувцалургья уж, вес хувцалургья цар, объём хувцалургья цар. Уж дӀай-хьай ма хувца, йоах Элчано. ХӀана, дӀай-хьай хийцачул тӀехьа риба хул цох, ростовщичество хул цох. Всё, из да къияс, из основа, из я правило саца. То, что бокъабаь болаш бола сом, из моргӀи свежий болаш бола, из моргӀи сом дӀай-хьай хувца йиш яц, хӀана аьлча, е свежий бар бокъабенначул тӀехьа из мишта хургба хац, тӀаккха ровно один к одному из ца хилча, цхьатарра болаш бола ши сом шоайла хувцар риба хул, мегаш дац. Но Элчано, Бухари, Муслима дийца хьадис да, исключение яьй цу Ӏарая, Ӏарая яхар фу яхар да, именно финикаш, цу хана нах, къе нах, миска нах дукха хиннаб, ахча цу хана хӀанз санна, ахчан паргӀато хинна яц, дукха нах эцар-дохкар, обменаш хиннай наха лелаеш, особенно ахча доацаш болаш нах, мискаш нах. ТӀаккха Ӏарая яхар 5 вуск, цхьаволчар 600 килограмм оал, 650 килограмм оал. Цу боарама, фу оал цох, харц даь, фу яхар да харц аьлча, примерно кхеташ волаш вола саг иштта гаьнашта, уж хурмаш, свежий хурмаш йохкаш йола гаьнашта бӀарахьежа, хьежа, примерно е выход хургья укхун, иштта хурма ергья укх тӀара, йокъаяьчул тӀехьагӀа иштта хургья уж аьнна. Цу баь болаш бола боарамага хьежжа, цу боарама йокъаяь хурмаш дӀа а енна цунах, уж обмене Элчано исключение я. Дам тхьовра вож хьадисо мегаш дац яхачох да из, но ер исключение я цу юкъера. ХӀана, мискача наха атто яр духьа. Вот из отдельно хьадена долаш дола хьадис дита-дита, из общий къиясаца Ӏамал яр, из да укх ал-Харавис яхар, что дина, сунната, далила кӀал оттар хилац цунах, йоах цо. Да, конечно, цар-м йоахац из хьадис оаха къоабалдац аьнна, из сахьихь долга хов, Элчано из аьннарг хов, но тхо раьза дац иштта мича оал цар, обычно цунна цхьа маӀан дий хьожаш, цига ловш дар ер дац, цига цунах хьадоагӀаш да маӀан, кхы-кхы маӀан дий аьнна. Цудухьа Ӏаламнаха йоах: «لا قياس مع النص», оалаш хиннад цар. Хьадена прямой далил хьаденачул тӀехьагӀа цунца къияс дац. Общий правилашца руководствоваться де дац вай укх метташка, в этом случае конкретно хьадена довод яле, хьадис дале, къияс дита-дита хьадисаца Ӏамал ергья вай. Шиъ из да. КхоалагӀдар цу хьаденача насса, хьаденача хьадиса, хьаденача аята духьал ма отте укхо яхар аз-зовкъ да. Зовкъ яхар цхьацца болаш бола суфиш, то суфи, цар термин из. Зовкъ фу яхар да, чам ба из, то есть дега чам. ДӀа шоана хеза хургда-кх, моллагӀа цхьа хӀама аьнначул тӀехьагӀа Элчано ер йоах, Элчан сахьабаша ер леладаьд, Дала ер йоах аьлча, из захӀир Ӏилма да, из гучахь долаш дола Ӏилма да, из яхар цхьабола суфиш ба, берригаш ба яхац вай. Из захӀир дола Ӏилма да, из гучахь дола Ӏилма да, вайна цхьаькха Ӏилма да, къайла Ӏилма да вайна, батӀин Ӏилма да вайна, оал цар. ЗахӀир долаш дола Ӏилма, цу батӀин Ӏилма юкъе, дӀа форда чура хьаийца тӀадам мо мара кхы дац. А мичахь да, мишта ха деза из аьлча, зовкъ йоах цар. То есть тха дего кхетадар, тха дего къоабалдар, тха дега чам баьккха долаш дола хӀама из да. Цудухьа цу зовкъ яхар, ший дега хетари, моттари хьадена долаш долча аята, хьадиса духьал ца оттадар, кхоъ из да йоах цо. ДиълагӀдар ас-сияса, политик. Политик фу яхар да, тхьовра хьалха дӀабаха наха доал даь болаш бола, оалал даь, кулгал даь болаш бола нах, цхьацца хӀама хьаденачул тӀехьагӀа, ер хӀанз укх заман чухь наха укх хӀаманца доал долаш дац, цудухьа ер хила деза аьнна, цу сияса йий, цу наха ший доал де хьажар, политик а да кхойтта цунах, из духьал ца оттадар хьадена долча насса. ТӀаккха цхьаькха да тахан укх заман чухь. Масала, Ӏадат оал, зӀамагӀчо воккхагӀчоа салам далар, или маро дийна сесагага салам далар, маӀа саго шийна махьрам йолча кхалсагага салам далар, вай Ӏадата из доагӀаш дац из оал. Вай Ӏадата цунца доагӀаш дац из. Вай менталитета доагӀаш, тоам беш дац из, оал. Из во долаш дола хӀама тоже дина духьал отто саго ший Ӏадата, ший вахача метте наха довзаш дола хӀама, наха Ӏомадаь долаш дола хӀама дина духьал отто. Бе дац, моллагӀа долаш дола хӀама, тхьовра вай дийца хьаькъалца Ӏоийха, уж догмаш яле а, правилаш яле а, или из къияс дале а, или цу сахьабо суфиш дийца долаш дола цу дега чам, зовкъ яле а, е политика яле а, е Ӏадат дале а, моллагӀа хӀама Даьлагара, Элчангара хьадена долаш дола, саца долаш дола хӀама духьал ца оттар. Из хьо духьал оттадеш вале, хьо цунна ӀотаӀа вац, хьо дина ӀотаӀа вац, хьо Дала яхачоа, Элчано яхачоа ӀотаӀа вац хьо. Так, цаӀ из да. ШоллагӀдар: «ألا يتهم دليلا». Хьал, кхаь хӀаманца цхьана хургда Даьла дина ӀотаӀар, аьлар укхо, аьлар. ЦаӀ хӀанз вай, из вай белгалдар. Цу диъ хӀамах хӀама Дала яхачоа, Элчано яхачоа духьал ца оттадар. ШоллагӀдар да, моллагӀа динга хьадена долаш дола далил, хьадена доказательство, хьадена хьукам, хьадена закон, Даьла хьай, укх заман чухь иштта Ӏояха дика дац ер, укх заман чухь нагахьа санна цо из гуччахьа хьаоале, вообще бусалба динчура ара ма валий из. ВаллахӀи, из уйла тӀехьа сага хила йиш яц цу хӀаманца цхьана. ХӀана, Даьла дин дизза да. Нагахьа санна моллагӀа хьадена долаш дола цхьа закон, цхьа ийша да аьнна кӀезига сага керта чу уйла чу йоагӀе, из васвасат сага керта чу доагӀе, цо шийна, ший хьаькъала дегабуам бе беза цо. АллахӀа дин кхоачаш да, АллахӀа дин эшам болаш дац. Вот цун хьаькъал да эшам болаш дар, цун хьаькъал да кхоачаш доацаш дар. Цудухьа Даьла дина дегабуам ца беш, Дала, Элчано яхачоа дегабуам ца деш, ший хьаькъала дегабуам бе беза цо. Вот ший хьаькъала дегабуам бой, тӀаккха дина ӀотаӀарг хургва из, Дала яхаш долча хӀаман, Элчано яхаш долча хӀаман ӀотаӀарг хургва из. Так, шиъ из да. КхоалагӀдар, моллагӀа дий Дала, Элчано аьнна долаш дола хӀама, цунна духьале я аьнна, цхьаккха тайпара сага никъ кора ца бар. Е меттаца хинна а, е ший хьадеш дола действиеца хинна а, е ший хьалаца хинна а, е ший уйлаца хинна а. Дала, Элчано йоахий из, йоах, бусалба сага гӀулакх мишта хила деза: «سمعنا وأطعنا». Тхона хьа а хезад, тхо мутӀахьа хиннад. ШарӀе воагӀий саг, воагӀа. ШарӀе ше хьавеначул тӀехьагӀа: «Хьал хьога Дала ер йоах, хьал оаш баь мах харц ба». Цудухьа оаш шоай, оаш дӀай-хьай денна долаш дола хӀама ший-ший долчо хьаийца а ийца, мах дӀабохабаь, масала, Ӏа ер де деза, хьо укх хӀамах кӀал отта веза аьнна Ӏа дӀааьлча, цхьайолча хана цхьа шийна ца дезаш беса из жоп сага хьахезача, цунна духьале я никъ лаха хьожаш. Цхьа никъ хулий, а, иштта дац из е, фуннагӀа дер дий хьона, Ӏа дика кхетадаь хургдац из е яхаш хулий. Цудухьа йоах укхо, е меттаца хинна а, е балхаца хинна а, е сага хьал дий, дегӀа хьал, Ӏа леладеш дола хьал, цунца хинна а, хьадена Дала, Элчано яхачоа духьале я аьнна, хьайна никъ хьона кора ца бар. Цхьаккха, всё, «سمعنا وأطعنا». Хьа а хезад, мутӀахьа да. Дала йоахий ер, йоах. Бусалба дино йоахий, йоах. Ер мегаргдац йоахий, йоах, всё, ер чакхдаьннад. Ер аз кхы дергдац. Иштта хила веза саг. Иштта хила веза дина кӀал отташ вола саг, дина хьалхашка ӀотаӀаш вола саг, иштта хила веза. Цудухьа шийна дӀа духьал а лохаш хулий, а, иштта дий, вешта дий, иштта хургдацар из, яхаш, из хьа ца дар духьа, саго из дина кӀал эттарг вац из, Дала яхаш долча хӀаман, Элчано яхаш долча хӀаман нусусашта, тексташта кӀал этта вац из. Так, иштта кхо бахьан да. Теперь шоллагӀдар, шоллагӀдар фу яхар, тхьовра вай фу аьлар. Кхо дарж да аьлар вай, эггара хьалхара дарж да Дала яхаш долча хӀаман, Даьла динна, Элчано хьаденача хӀаман кӀал сацар да. Кхо бехкам ба, кхо куц да цу кӀал саца волаш вола саг, аьнна, уж кхо куц белгалдаьд вай. Теперь второе. Дала шийна лай хилара раьза хинна волаш волча сага хьай, из хьай воша хилара хьо раьза хилар да. Из фу яхар да хой? Курал саго дӀаяккхар да из нахаца. Нахал дикагӀа ше ца хетар. ХӀана аьлча АллахӀо хьо моргге ший лай из хилар, из харжа-харжа, цох раьза хинна хьо моргге ший лай ваьв цох Дала. ХӀана аьлча хьо моргге бусалба саг ва из, хьо моргге Дала хьакхелла саг ва из, да-нана долаш. Даьла лай ва из. Может быть, шох цаӀ, может, цаӀ Далла хьалхашка дикагӀа хургва, цаӀ вогӀа хургва. Бакъда АллахӀо хьо моргге ший лай хилар харжа-харжа, ший лай из хилара АллахӀа раьза хинна волаш вола саг ва из. А хьо, тӀаккха хьайна нийсса из воша ве хьо раьза вац. Хьайна нийсса воша Ӏа оттавац цох, хье цул хьона нагахьа санна дикагӀа хете. Хьо цунца пренебрегать деш вале, хьо из кӀезига веш вале, хьо, масала, цунна тӀехьа массахана цхьа сов ле хьо яхь гӀерташ вале, фу оал цох, дешаца дале, е балхаца дале, тӀаккха цунца хьайна нийсса воша оттавац Ӏа. АллахӀо хьо моргге хьона нийсса ший лай оттаваьв цох, ший лай ваьв цох. А Ӏа Дала раьза, АллахӀа деза долаш дола хӀама, АллахӀо оттадаь долаш дола хӀама хьона из дезац, Ӏа цунах хьайна нийсса воша лархӀац. Ибн аль-Къаййима йоах, Дала раьза хилва цунна: «أي شيء أقبح أن يتكبر عبد على عبد مثله». Кхы мугӀа, кхы ирча мишта хургда, йоах, Даьла лай ший морг волаш вола лайна тӀехьа Даьла лайно курал еш хилча. ХӀана, хӀанз, масала, дунен пример царна сравнить дергда вай. Тхьовра хӀанз лай ба мичаб, тхьовра хьалха лай хиннаб. Хозяин ва, аьла ва лай болаш. Цун лай ба, цу лаьшта юкъе цхьаболчар вокханна тӀехьа курал ю, а, со хьол дикагӀа, вай царех делад дар. Фу аргдар вай, Даьла хьай, цхьатарра лай ба ераш, цхьанне вокханна тӀехьа курал еш ва аьнна, цар леладечох делад дар вай. Ӏовдал хӀама да цар дар, аьнна. ТӀаккха из морг дац ер. ХӀана аьлча дерригаш Даьла лай да вай. АллахӀо хьакхелла. АллахӀо аьннача хана укх дунен чу даьннад вай. АллахӀо яздаьча хана укх дунен чу дӀагӀоргда вай. Дерригаш къематдийнахьа, Элчано ма аллара, нанас даьна Ӏадаьча беса, дерзан долаш, когаш берзан долаш, хьадисагахь долча беса хьаяхар вай, сумат данза долаш, иштта йоах Элчано. Дерригаш Далла духьалашка, дерригаш Далла хьалхашка оттаеш да вай. «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Эггара шуга Далла гарга сий долаш вар дукха Даьлах кхерар ва йоах. Къамаш дийца дац цига Дала, тайпаш дийца дац, е рузкъа дукха хилар дийца дац, е дезал дукха хилар, тӀаотта дукха нах болаш вола саг вийца вац, низ дукха бар вийца вац, Ӏилма, хьаькъал дукха дар дийца вац. ДикагӀа вар ва, Даьлах дукха кхераш вар. Цудухьа цхьатарра долаш АллахӀо хьакхеллад, тӀаккха вай цхьатарра Далла хьалхашка вай цхьатарра хилча, нагахьа санна Даьлах кхерар лакха ва, всё, дӀахо хӀамангахь вай цхьатарра хилча, Элчано фу йоах, дӀа цхьанне ехке. Цун кхалингаш, уж моргаш цхьатарра да шо йоах Элчано. А вай цхьаннена ший нахал дикагӀа хет. ТӀаккха цхьанне вокханна принижать ду. ТӀаккха АллахӀа лайна долаш дола хӀама, Даьла, АллахӀ раьза хинна волаш волча хӀаман, из саг раьза воацилга ма фаттас тӀаккха. Из да укхо яхар. То есть АллахӀа ший лай хилар раьза хинна, хьо моргге ший лай ваь волаш вола саг, хье моргге хьайна цунах воша Ӏа ца лархӀар, Даьла дин хьо кӀал ца оттар да хьона из. Дала яхаш долча хӀаман хьо кӀал ца оттар да хьона из. Элчано яхаш долча хӀаман хьо кӀал ца оттар да хьона из. Так, шиъ из дий? КхоалагӀдар, последний. «أن تتضع للحق». То есть, лакха волча АллахӀа хьалхашка саг ӀатаӀа, ший мнение йита-йита, ший Ӏадат дита-дита, Далла гӀулакх дар да, Далла ловш дола хӀаманца, Далла дезаш дола хӀаманца. То есть, фу яхар да, саго Далла гӀулакх деча хана, цхьавола саг мишта хул, дӀа шийна бакъахьа хетташ беси, хуле, или ший Ӏомадаьча беси, даьшкара шийна из хьаденача беси, со ваьннав, сай даьша леладаьр леладича аьнна, Далла гӀулакх деча хана, Далла гарга водача хана, иштта гарга вода. Иштта вахийта, Далла гарга ваха веза, Дала яхаш дола хӀаманца. Дала фу йоах, ламаз мишта де йоах, Дала яхача беса ламаз хьаду Ӏа. Элчано дӀа, «صلوا كما رأيتموني أصلي», аьннадий, аз ламаз деш, шоана со бӀаргавайнача беса ламаз хьаде. ДӀа хьажол деча хана инкал да тхона, дуккха Ӏамалаш яьй Элчано, гӀаш ер дикагӀа йолаш йола Ӏамалаш, наха бӀаргагу ше. «خذوا عني مناسككم», шоай хьажол обрядаш согара хьаэца, шоай хьажол гӀулакхаш согара хьаэца оалаш хиннад. То есть Дала, хьо Далла гарга ваха веза, Дала ловча беса, Дала хьааьннача беса. Хьайна хетар дита из йистар даккха, хьай Ӏадат йистар даккха. ЦаӀ. ШоллагӀдар, йоах цо, «ورؤية حقك في الصحبة». То есть цу Даьлаца Ӏа гарло лелаеш хилча, хьай хьакъ хьона хетаргда, хьай заслуга ма хеталахь, йоах. О, со чӀоагӀа ва, со чӀоагӀа Ӏамал еш саг ва, аз марха кхоаб, аз сагӀа лу, аз тахӀаджуд ду, са Ӏилма да, сона Дала фу яхав, Элчано фу яхав, цунца хьо цхьа хьа дегӀа чу курал чу йоагӀа, йоах цо. Хьай заслуга я аьнна хьона хете, АллахӀа хьайна хьалхашка цхьа обязан волаш санна хьона хете, значит, хьо АллахӀа хьалхашка таӀа везаш беса ӀатаӀарг вац. АллахӀаца цхьана скромный хинна саг вац хьо, ӀатаӀа саг вац хьо. Наоборот, мишта хила веза бусалба саг? Хьо дукха, да, дукха Даьла дин хьона дукха мел довз. Далла гарга вахарга хьо сов мел вал кхы а дукха АллахӀа хьалхашка ӀатаӀаш а, Дала хьайна даьр дика, то есть хьа заслуга яц цига чу. АллахӀа хьона баь къахетам ба из. АллахӀ хьона обязан вац, Дала хьона даь дика да из. ХӀана? ХӀана аьлча, Дала фу йоах: дика даьчо шийна деш да, во даьчо шийна, вона шийна зен во деш да. Цудухьа тахан Ӏа деш дола дика хӀама къематдийнахьа хьона хьадоагӀаргда из, как минимум в десятикратном размере, а как максимум без ограничения. ХӀана аьлча, боарам боацаш, шоай иманага хьежжа, ихласага, искренностага хьежжа. Хьайна къахьегаш воаллаш вола саг ва хьо, масала, саг шийна базар еш, рузкъа доаккхаш вола саг да, шийна вахаш саг воаллар аьнна, наха веза вала везац. Цудухьа Далла веза вала везаш хӀама дац хьа, йоах цо, хьона Дала даьр дика да. Цудухьа АллахӀа шукр деш, АллахӀа ӀатаӀаш, из къахетам Дала хьайна балар да хьона, цунца мукъарло деш, из Дала хьайна даьр дика долга ха а ховш, иштта хила веза. Вот е кхо хӀама да-кх укхо яхар. Даьла дина хьалхашка ӀатаӀа волаш вола саг, Дала Элчано яхар, яхачоа, АллахӀа хьалхашка а, цун дина хьалхашка а, Даьла Элчангара хьадена долаш дола хӀама, Даьла Элчана хьалхашка ӀатаӀар, хӀанз вай яхаш дола хӀама да. ТӀаккха цхьаькха да саг скромный хилар, ӀатаӀа хилар да, и саг униженный хилар, сийсазваьнна, вайвенна хилар да. То есть цхьаъ скромность, цхьаъ унижение. Цун разница. Цо йоах, цар йоах, ат-таваду яхар фу яхар да аьлча, йоах цо, АллахӀ Даьла вайза, Даьла цӀераш яйза, Даьла куцаш дайза, АллахӀа возал, АллахӀа низ, АллахӀа сийле. Из ха а хайна, ше малув хайна, АллахӀ малув хайна, ше малув хайна, ший дегӀ сакхаташ, ший ийша хӀама йолга. Ха а хайна, цу массадола иштта цун долаш долча иманах, цу сакхетамах хьахулаш дола куц да из, дегӀа качество я из, саг скромный хилар. Делахь, малув со наха духьа аз курал е, малув со Дала яхаш дола хӀама, Даьла дина цхьана курал е, из Даьла дин къоабал ца де, малув со. Аьнна, иштта хьахулаш дола куц да التواضع, то есть скромный хилар, саг ӀатаӀа хилар, Даьла, АллахӀа хьалхашка, наха, ший духьа, бусалба вежарашта хьалхашка. ӀатаӀа яхар фу яхар да? Униженный хилар дац, наха нийса хила, цунца хьай нахал дикагӀа ма хета, нах Ӏо ма таӀабе, хьайл кӀезигагӀа ма хета нах. Из да скромный хилар, из да ӀатаӀа хилар. والمهانة والذل, йоах цо, униженный хилар фуд аьлча, хьай дунен кхачар духьа, хьай дунен дегӀа безам бахьанца, вешта ловш доацаш дола хӀама ла а лайна саго цхьа униженный хилар дий, саго, масала, човхавой, цун са тӀехьа дӀавода ер, хӀана, цунгара цхьа пайда безаш ва ер, цо ше валхара дӀаваккхар кхера. Е ше вагӀача метте, ше леладеш дола хӀама, ше лелабеш бола никъ, Дала яхаш дола хӀама цхьайолча хана открыто дина духьал къамаьл ду, ер из ла а ловш вагӀаш ва, хӀана аьлча цунца гӀар яккхар дезац цунна. Цунгара цхьа пайда шийна балар дог доахаш ва ер. Или просто дина наха ше вувцар дезац цунна. Вот из я مهانة, из я униженный хилар, из да, из скромность яц, из ӀатаӀа хилар дац. ӀатаӀа хилар да, укхо яхача беса, АллахӀа низ а, хьо малув хайна, лакха волаш, хьай хьакъала волаш, Даьла вовза вовзаш, цу массадолча хӀамах хьахинна йолаш вола сага качество я, из я скромный хилар сага. Из я, ер я, небо, земля, йоккха я разница. Иштта хила веза саг. Теперь цхьацца цунгахьа даьхка аяташ, хьадисаш доаладергда вай. Дала йоах: «فبما رحمة من الله», Дала хьона баь къахетам бахьанца, «لنت لهم», цу нахаца кӀаьда хинна ва хьо, йоах Дала. Вай Элчанга йоах из: хьона Дала къахетам баь, кӀаьда ва хьо нахаца, атта ва хьо нахаца. «ولو كنت فظا غليظ القلب», хьо инжи, шога дог долаш хьо валаре, «لانفضوا من حولك», хьона гонахьара дӀаюха баьнна хургбар уж, саг вусаргвацар хьона гонахьа. ХӀана аьлча Элчанга, Элчано дика да, Ӏа яхар оаха хьадечул тӀехьагӀа, Элчано присяга эцача хана, Ӏа яхар оаха хьадечул тӀехьагӀа, тхона замена хургдар фуд аьлча, Элчано фу оалаш хиннад: ялсмале я шоана, то есть укх дунен чу шоана са да хӀама дац, ялсмале я шоана. Всё. ТӀаккха цудухьа тахан, тӀа цхьацца дий хьона, укх дунен духьа лелаш вола саг, ший деш дола хӀама, укх дунен пайдан духьа деш волаш вола саг ва-м, цо-м шийна хьатӀабоагӀаш бола пайда бахьанца цхьа хӀама ловргда. Но Элчано царга яхар къематди да шоана, ялсмале я шоана. ТӀаккха цудухьа иштта дий хьона волаш вола Элча, хьо шога хинна валаре, йоах Дала, саг вусаргвацар хьона гонахьа, хӀана, хӀана аьлча, Ӏа царга кхайкадеш дар къематди ма дий, Ӏа царна дий хьона кхувргья яхар ялсмале ма йий, тӀаккха нийса никъ кхайкабеш волаш вола саг, цу хьала тӀа саг хинначул тӀехьагӀа, цун тӀа саг вусаргвац. ТӀаккха цхьаькханахьа йоах Дала: «يا أيها الذين آمنوا», ва иман дилла нах, «من يرتد منكم عن دينه», ший динах шох юхаваьнна волаш вола саг, шох саго ший дин дите, вероотступник хуле, то есть фу яхар да аьлча, хам бац шун яхар да из. Тхона де зе дац шун, шоашта зе дергда оаш. Шо дӀадоале, йоах Дала, шо укх наькъа тӀара дӀадоале, оаш ер дин дите, АллахӀа малаш хьабоалабергба хой шоана, йоах. «فسوف يأتي الله», Дала хьабоалабергба, «بقوم», нах, шоана когаметта Дала нах хьабоалабергба укх дина чу. Ер дин кӀалдусаргдац. Шуца хинна, е кхыча нахаца хинна ер дин лакхадергда, ер дин айлургда. Иштта дий хьона Даьла везаш, «ويحبونه», царна АллахӀ везаш, Далла уж безаш. «أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين». Иман диллача нахаца царна кӀаьда болаш, кераста нахаца царна шога болаш. «يجاهدون في سبيل الله», дезача метте Даьла наькъа тӀа гӀазот деш, «ولا يخافون لومة لائم», бехк боаккхаш волаш вола саг бехках кхераш воацаш. Хьал оза йоах, иман диллача нахаца кӀаьда волаш. Йоах. Дала йоах цхьаькханахьа: «واخفض جناحك للمؤمنين». Иман диллача наха хьай оагӀув ӀотоӀабелахь, йоах. Иман диллача нахаца оагӀув ӀотоӀабе, кӀаьда хилалахь. Цхьаькханахьа йоах Дала: «وعباد الرحمن», Даьла лай, «الذين يمشون على الأرض هونا», укх лаьтта кӀаьда, атта, курал йоацаш, укх лаьтта дӀалелаш бола нах бий, уж ба Даьла лай. «وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما». ЖахӀил нах бий, невеждаш бий, Ӏовдал нах. Цар шоашта къамаьл хьадаьчул тӀехьагӀа, царна сага дезаш доацаш дола цхьа къамаьл хьадаьчул тӀехьагӀа, «салама» оал цар, йоах. То есть тхогара маьрша ва хьо. Хьо Ӏовдал саг ва яхар да-кх из, хьоца тхона нийслургдац. ХӀана аьлча хьона тара хинна, хьа уровне Ӏодоссаргдац тхо, ӀокӀалдаргдац тхо. Маьрша ва хьо, оал цар, йоах. Цхьаькханахьа йоах Дала: «ولا تصعر خدك للناس», наха хьай басилг дӀа ма хьокхалахь. ДӀахо оал цар, кура волаш вола саг вий, иштта нийса дӀабӀарахьежа вашаш халт, иштта бат дӀайирза йоц, говр хул-кх иштта. Цхьа кура говр хуле, иштта нийса хьа ца хьожаш, иштта оагӀора хул-кх из. Иштта дий хьона хьай басилг наха дӀа ма хьокхалахь. «ولا تمش في الأرض مرحا», курал еш укх лаьтта ма лелалахь, йоах цо. «إن الله لا يحب كل مختال فخور». ХӀана аьлча курал еш, наха тӀехьа доккхал деш волаш вола саг, ший буралгахь, ший леларгахь, ший хьалагахь кура волаш вола саг АллахӀ везаш вац хьона. ТӀаккха цхьаькха Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «ألا إن ربي أمرني». Дала, са Дала сога амар даьд: «أن أعلمكم», аз шуга дӀахьеха, йоах сога Дала, «ما جهلتم», шоана хайна доацаш дола хӀама, «مما علمني يومي هذا», сайна Дала хьийха долаш долча хӀамах шоана ца ховш дола хӀама дӀахьеха, йоах сога Дала, тахан укх сай дийнахьа. ТӀаккха иштта ер да шоана, ер да шоана, аьнна, Элчано хьехар ду. Ва фихӀи, цу Элчано даь хьехара юкъе ер да, йоах. Элчано йоах: «إن الله أوحى إلي», Дала вахьи даьд сога, «أن تواضعوا», шоайла скромный хила, «حتى لا يفخر أحد على أحد», саго сага тӀехьа курал, доккхал дергда доацаш, «ولا يبغي أحد على أحد», саго сага тӀехьа зулам дергда доацаш, саг сага тӀехьа тӀехваргвоацаш. ХӀана аьлча хӀама деза саг цхьа сагагара совле яккха гӀерташ, е дий хьона дешаца цхьана из ӀотоӀаве гӀерташ хуле, ший чӀоагӀагӀа волга хьагӀайта гӀерташ, ший дош тӀеххьара хургдолаш. Нагахьа санна иштта хилар, дий хьона, ший иштта хилар, нах шийца иштта хилар дезаш вола саг вий, из кура волга белгало я из, цун нах шийна нийса ца хетар белгало я из. Тхьовра вай дийцар дарий, хьай моргий, хьай нийсса АллахӀа ший лай уж хилар, АллахӀ раьза хинна волаш волча хӀаман из раьза хинна воацилга белгало я из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما من امرئ», къонах ма вац, саг ма вац, «إلا وفي رأسه حكمة», цун кертагӀа, дӀа, хьакама фу я аьлча, дӀа, говра бага аьшк йоалаш хул-кх, тӀаккха цунах дӀатесса дирст хул, тӀаккха цунца цхьана юхаоза, хӀана аьлча лоза ма йой из, тӀаккха цунца цхьана цу командашта поддаваться ду цо. Из кертагӀа, из аьшк йоалаш мара. В прямом смысле вайна бӀаргагуш аьшк йиций, но АллахӀа иштта оттадаьд из вайна бӀарга ца гуш. «والحكمة», из аьшк, то есть цу аьшках дӀатесса долаш дола дирст, яхар да-кх из, «بيد ملك», малайка бе доал из дирст. «إن تواضع», из саг ӀотаӀа хуле, из саг скромный хуле, «قيل للملك», Дала из дирст лаьца дагӀаш дола, цунна управлять деш дагӀаш дола малайкага оал: «ارفع الحكمة», из дирст, из аьшк хьалъайе, то есть укх сага корта хьалъайбе, укх сага сий айде, укх сага сий лакхадергдолаш дола бахьан хьаде, яхар да из. «وإن أراد أن يرفع», нагахьа санна наха тӀехьа лакхвала, наха тӀехьа курал е из хьоже, «قيل للملك», цу малайкага оал: «ضع الحكمة», из дирст, из аьшк ӀотоӀае, Ӏолохъе из, оал. Цудухьа наха тӀехьа сонтале, курале лелаеш волаш вола саг АллахӀа хьалхашка вай ва из, вай ва из. Мах бац цунна АллахӀа хьалхашка. Элчано йоах, мизан тараза къематдийнахьа хьатӀавоаккхаргва саг. Доккха дегӀ долаш вола, доккха дегӀ долаш вола, укх дунен чу хинна дола саг хьатӀавоаккхаргва, камаьри ткъам бий, йоах Элчано. Цу камаьри ткъам йолаш йола вес хургма яц цунна мизан тараза тӀа. Цудухьа сага дийна, хьо низ чӀоагӀа бар аьнна, хьона тӀехьа нах бар аьнна, хьа власть яр аьнна, АллахӀа хьалхашка хьа сий лакхдалар из дац цунна. Цудухьа сий лакхдаьр да скромный, АллахӀа хьалхашка, бусалба наха хьалхашка ӀотаӀа хинна волаш вола саг. Из Далла хьалхашка вай, из Далла хьалхашка вай вац шоана, из Далла хьалхашка веза ва шоана. ВаллахӀи, наха хьалхашка веза ма ва из, ма ва саг. Дикача наха, Даьлах кхераш болча наха, дин довзаш болча наха, бациденца джахӀилаш бий, фу оал цох, Ӏовдал нах дий хьона, царна дий хьона шоаш моргӀе Ӏовдал нах ма безий. ТӀаккха Элчано йоах: «ما نقصت صدقة من مال». СагӀано рузкъах хӀама эшадаь дац. СагӀа дий, цо рузкъах хӀама тӀера даьккха дац. Ӏа сагӀа денначул тӀехьагӀа Дала хьо сов ца воаккхе, эшавергвац хьо. «وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا». Саг дий хьона къинтӀера воалаш хиларца Дала лай сов ма ваьккхавац, сийленгахьа мара. Хьайна цхьацца даь халахетарах хьо къинтӀера вале, АллахӀа хьалхашка хьа сий лакхдаларе, хьа сий лакха ца доале, сийнагахьа хьо лакха ца воаккхе, Дала лохвергма вац хьо. Сийнагахьа мара сов ма ваьннавац Даьла лай. «وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله». ТӀаккха саг дий хьона Далла хьалхашка ӀотаӀа хургма вац АллахӀа из хьалайвергволаш мара. Элчано йоах: «ابغوني في ضعفائكم», йоах Элчано. Шоай миска нах бий, слабый нах бий, царна юкъе лахалаш со, йоах. Царна юкъе хиле, дӀа Пайхамар ва, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, саг хьавеначул тӀехьагӀа Пайхамар ца вовзаш вола, дӀа фу оал цох, хьавайта делегаци яле, из хьавена, ший асхьабашта юкъе цун бӀаргавайначул тӀехьагӀа, Мухьаммад малагӀвар ва из, аьнна, хоатташ хиннад йоах хиле. Сов чу Пайхамар простой волаш, выделяться ца деш, Пайхамар, масала, гӀанда тӀа вагӀаш, гонахьа багӀаш бола нах лаьтта Ӏохайша багӀаш, масала. Иштта хиннадац. Ший асхьабашца цхьана нийсса хиннав Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Пайхамарал дезагӀа долаш халкъ Дала хьакхелла дац. Е деррига адам, е деррига адам хетаргахьа цхьан тараза тӀа оттача, Пайхамар дий хьона, цхьан тараза тӀа оттача, Пайхамар лакхагӀа хургвар. Пайхамар безагӀа хургвар. Иштта хинна волаш вола Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, иштта чӀоагӀа скромный саг хиннав. А вай фий? Вай фий тӀаккха? АллахӀа хьалхашка е Даьла динца дале, е Дала яхаш дола хӀаманца, Элчано яхаш дола хӀаманца, е Даьла лаьшца цхьана курале, царна тӀехьа лакхдовле вай, вай фий? Цудухьа йоах Элчано: «Шоай миска наха юкъе лохаргва оаш со». ХӀана аьлча: «فإنما ترزقون وتنصرون بضعفائكم». ХӀана аьлча шоана рузкъа лу, шоана гӀо а ду Дала шун миска нах бахьанца. То есть шоана юкъе бола миска нах бий, цар деш дола дуӀа бахьанца. Уж нах бахьанца, цар хьал бахьанца Дала шоана луш дола рузкъа а, Дала шоана дайташ дола гӀо, шоана байташ бола толам, уж бахьанца да шоана, йоах, уж бахьанца. Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «من ترك اللباس», барзкъа дита волаш вола саг, «تواضعا لله», Далла хьалхашка ӀотаӀа, фу яхар да хьона, цхьа дорогой барзкъа хуле, хьанал да хьона из? Ӏа нагахьа санна наха дий хьона цхьа, фу оал цох, сонтал еш Ӏа из ца леладу, хьанал да хьона из леладе? Ну, хӀаьта а, Даьллахьа, дукха миска нах ба, тӀаккха укхун яр доацаш дий хьона, укхунах а агӀнел ах хӀама хьатӀаювха йиш йоацаш нах ба. Цудухьа духаргдац-кх аз ер аьнна, цхьа во зарзадаьнна хӀама тӀадувха деза яха маӀан дац. Ну, цхьа средний барзкъа да дийхад саго, из дорогой долаш дола барзкъа тӀадувха шийга таро йоллашехьа, ший скромность бахьанца, цӀарматал духьа да, цхьавола саг хул, цӀарматал духьа ду цо из. Ахча даггара хьакъадеш ва, шийна тӀехьа из дувха дегӀо ца вуташ. Из вац укхаза ловш вар, укхаза вувцар. Укхаза вувцар ва цхьа наха тӀехьа ай ца лургвоацаш, цхьа наьха сага дог дохадергдоацаш, масала, нах бе-бе ма бий, наьха нигаташ бе-бе ма дий, уйлаш баш-баш ма йий. Иштта дий хьона скромность бахьанца из барзкъа дита волаш вола саг, «وهو يقدر عليه», йоах Пайхамаро, из тӀадувха ший низ кхоачашехь, «دعاه الله يوم القيامة على رؤوس الخلائق», Дала къематдийнахьа халкъашта хьалхашка хьавийха-вийха, адамашта хьалхашка хьавийха-вийха из, «حتى يخيره من أي حلل الإيمان شاء يلبسها». МоллагӀа иман дилла болаш болча иман ахӀлой яхар да-кх из. Иман барзкъаш яхар укхаза ловш дар, йоах, хьалхарча наха. Иман ахӀлой, то есть иман диллача наха къематдийнахьа Дала лургдолаш дола ялсмала барзкъаш дий, эггара хозагӀа дола дерий. Хьайна ловра эггара дикагӀа долаш дола барзкъа хьатӀадувха хьайна ловра аьнна, шийна дезаш долаш дола из барзкъа хьахаржийта, из барзкъа хьатӀадувхаргда цо, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха йоах Пайхамаро: «ألا أخبركم بأهل الجنة», ялсмала гӀоргболаш бола нах малаш ба ала аз шоана? «قالوا», цар аьлар: «بلى», ала, «يا رسول الله». «قال», Элчано аьлар: «كل ضعيف متضعف». ХӀара цхьа ӀотаӀа, скромный волаш вола, иштта миска саг ва. «لو أقسم على الله لأبره», АллахӀа тӀехьа цо дув биача, Дала из дув кхоачашбергболаш. Фу яхар да хьона АллахӀа тӀехьа дув бе? ДӀаоалий вай саго, масала, хьавале хьажа аьлча, воагӀаргвац оал, Даьллахьа воагӀаргва оал хьона, хиле. Цох «إقسام على الغير» оал цох, кхычоа тӀехьа саго, буаш бу, дув бу из. ТӀаккха кхычоа тӀехьа дув баар саго, хьо нагахьа санна цо дув биа болаш, хьо цу цӀагӀа дӀачу ца воале, цун дув къар бу, тӀаккха цо каффарат дала деза. Цудухьа суннат да, цо хьайга яхар цхьа харц хӀама деце, хьона геттара хало хулаш хӀама из деце, из дув цун къар ца бар суннат да сага. Иштта йоахий цо, дӀачу во, ма къарбе цун дув. Вот укх саго АллахӀа тӀехьа дув биача, хьал, укх сага даржа, миска саг ва ер. Тахан, может быть, наха юкъе ер эттача, сага вий ховргдац ер, теркал вергвац. Но ер фу къонах ва аьлча, аз, Везан Даьла, аз хьона тӀехьа дув ма буу, ер иштта хургда ма дий ер, е хӀама дий хьона, Ӏа иштта хьадергда ма дий аьнна, АллахӀа тӀехьа цо дув биача, йоах, цун дув Дала кхоачашбергба. ХӀана аьлча ший цу сага шийна гарга йолаш йола моттиг бахьанца, цун дув къарбергбац Дала, из цо хургда яхаш дола хӀама АллахӀа хьадергдолаш, из хьахулийтаргдолаш, иштта волаш вола саг ва шоана эггара дий хьона шо дикагӀвар, йоах Элчано. Из ялсмала ваха дий хьона хьакъ дар эггара шоана юкъе из ва шоана. ТӀаккха аьлар цо, йоах: «ألا أخبركم بأهل النار», жожагӀате гӀоргболаш бола нах малаш ба ала аз шуга. «قالوا بلى», аьлар цар, йоах, «يا رسول الله», ала. «قال», цо аьлар: «كل عتل جواظ مستكبر», хӀара шога волаш, инжи волаш, кура волаш вола саг вий, эггара чӀоагӀа жожагӀате ваха хьакъ дар из ва шоана. ТӀаккха Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «رب أشعث مدفوع بالأبواب لو أقسم على الله لأبره». Хийла, йоах цо, иштта дӀа, фу оал цох, вид, неопрятный вид йолаш, цхьа зарзадаьнна барзкъа тӀадувхаш, кегенна мос йолаш, ну, ший миска хилар да-кх, ший кхы хӀама, ший тӀадувха хӀама доацандаь. Хийла саг ва шоана, йоах, АллахӀа тӀехьа цо дув биача, укх хьадисагахьа санна, Дала цун дув кхоачашбергболаш хийла саг ва шоана. Ӏайшата йоах, Пайхамара сесаго: «تغفلون أفضل العبادة التواضع». Оаш теркал ца деш, оаш дуташ дар эггара чӀоагӀа, эггара дезагӀа долаш дола Ӏибадат да, оаш теркал ца деш дуташ, аьлар цо. МалагӀа дар да из аьлча, التواضع, иштта шуга ӀатаӀа, шо миска, шо скромный хилар дий, цул дезагӀа Ӏибадат дац аьлар цо. Эггара дезагӀа дола Ӏибадат да оаш дутар, кхы-кхы хӀамаш леладу оаш, ер дут оаш, ер укхунца терко лацац оаш, внимание яц оаш езаш беза. ТӀаккха Абу Бакра йоах, Абу Бакр Сиддикъа: «وجدنا الكرم في التقوى». Даьлах кхераргахьа сийле корайир тхона. Даьлах кхераш вола саг вий, сийле, сий долаш вар из ва. «والغنى في اليقين», Дала яхаш долча хӀамах дог тийша вола саг вий, Дала хьаденнача хӀаман, Дала яхаш долча хӀаман динца дог тийша сагагахьа вӀаьхий хилар, цунгахьа корайир тхона. Даьлаца бокъонца дог тийша саг вий, цхьан хӀамага хьашт хургвац из, е наьха хьалага хьежаргвац из, е наьха бе долаш дола хӀамага, наьха киса хьежаргвац, цун бала бац, ше яхаш дола, Дала шийна хьаденнар, Дала шийна яздаьр хьакхоачаргдолга хов цунна, укх дунен чу ший рузкъа хьакхоачаргда мара, укх дунен чу ше даар варгвоацилга хов цунна. Цул вӀаьхий саг вац, цудухьа йоах Элчано. Рузкъа дукха хиннадар аьнна вац шоана, йоах, вӀаьхий хилар. ВӀаьхий хилар да шоана, йоах, дега чу сага са дӀаьхий хилар да шоана, йоах. ТӀаккха йоах Абу Бакра: «والشرف في التواضع». Скромный хиларгахьа сий, сийле цунгахьа корайир тхона, йоах. Ибн МасӀуда йоах: «من تواضع لله», Далла хьалхашка ӀатаӀа, скромный хинна саг, «تخشعا», Даьлах кхерара, «رفعه الله يوم القيامة», къематдийнахьа Дала айвергва из. «ومن تطاول تعظما», тӀаккха курал еш, иштта айвенна волаш вола саг, ше еш йола курал бахьанца, «وضعه الله يوم القيامة», къематдийнахьа Дала ӀотоӀавергва из. Фудайл ибн Ӏияд яхаш тхьовра салафах хинна саг ва, хийла, цун цӀи дукхаза хьоаеш хозагӀа я шоана. «يخضع», цо аьлар цо, из фу яхар да, скромный хилар фу яхар да аьлча, «يخضع للحق», бакъдолаш долча хӀаманна ӀотаӀа из. «وينقاد له», бакъдолаш долча хӀаманна мутӀахьа хул из, «ويقبله», из хьаэц цо, «ممن قاله», из бакъдар, бакъ хӀама яхаш вола сагагара хьаэц цо из. «ولو سمعه من صبي قبله», берагара цунна из хьахозе, из бакъдар хьаэцаргдолаш ва из. «ولو سمعه من أجهل الناس قبله», эггара кӀезига Ӏилма долаш вола сагагара из бакъдар цунна хьахозе, из бакъдар шийна долга хайначул тӀехьагӀа из хьаэцаргдолаш ва из. Из курал я, из иштта яле нагахьа санна, из курал яц. Нагахьа санна бакъдар хьа ца эцаш из вале, ше харц волга ховш, дукха наха доалаш хӀама да из. ХӀанз вай тохар вай яхаш беза, шарӀе дӀавахача, шийна хьо харц ва аьлча, ший дега чу, может быть, из ше харц волга ховш, къоабалде тигац цо, дага вотац из къоабалде, хийла цу хӀамах раьза хинна дӀаваха. Цудухьа иштта да хьона из, бакъдар хьа ца эцаш вола саг вий, курал я из. Бокъонца волаш вола из, нахаца а, динца а ӀотаӀа волаш вола саг, Фудайл ибн Ӏияда йоах, беро хьога оале, бакъдар из дале, хьаэцаргдолаш хила веза саг. Эггара дий хьона Ӏилма доацаш волаш вола саг ва, из хьога оале, из бакъдар дале, из хьона бакъ долга хьа дега чу хьона из хой, хьаэцаргдолаш хила веза саг. Пайхамаро фу йоах? «الكبر». Ялсмала гӀоргвац, йоах Элчано, мицкъал зарратал ший дег чу курал хинна волаш вола саг. ТӀаккха асхьабаша аьлар: «يا رسول الله، إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنا». Даьла, сага тӀадувха барзкъа хоза хилча, тӀаювха маьчи хоза хилча деза ма дезий, аьлар йоах наха. То есть цунна фу хийтад, цхьа хоза хӀама тӀадийха, хьо аравалар курал лий хьо, аьнна, асхьабаша, Даьлах кхераш ма хиннабий уж, тӀаккха ер йий хьо, аьнна, нагахьа санна из яле, из хӀама дутаргдолаш хет цо из. Элчано аьлар йоах: «إن الله جميل يحب الجمال». АллахӀ хоза ва, хозал дезаш ва. «الكبر بطر الحق وغمط الناس». Курал фуд аьлча, бакъдар саго хьа ца эцар да, цаӀ нах шийла кӀезигагӀа хетар да ший. Хьал из ши качество йий, кура сагах обязательно йолаш хургья шо. Ший нахал дикагӀа хет цунна, цаӀ, шоллагӀа шийга бакъдар шийга хьаалча, из шийна хьахайча, хьаэцац цо из, дага вутац из, цо яхар дац цо, аьнна, шийга алар да. Из курал я шоана. Цунах йоах шоана Элчано, ялсмала гӀоргвац цхьа саг. ТӀаккха Джунайд ибн Мухьаммад тхьовра суфи, имамах хинна саг ва ер. Пайхамара суннат тӀехь волаш, салафи волаш хинна саг ва ер. Даьлах кхераш хинна саг ва чӀоагӀа. «التواضع هو خفض الجناح ولين الجانب». Саг скромный хилар фуд аьлча, йоах цо, оагӀув ӀотоӀабаь хилар, оагӀув кӀаьда болаш хилар, нахаца цхьана атта волаш хилар да саг, аьлар цо, йоах. Юхера КаӀбул-Ахьбар яха, ер тхьовра жугтий дийша саг хинна саг ва ер, иман дилла, Ӏумара заман чухь иман дилла саг ва ер. Цо аьлар: «ما أنعم الله على عبد من نعمة في الدنيا». Дала укх дунен чухь сага ниӀмат лургда ма дац. «شكرها لله», цу ниӀмата, цу шийна хьаденна волаш вола, цу Далла, из ниӀмат шийна хьаденна волаш вола Далла цо хам а баь, «وتواضع بها», из ниӀматаца цхьана Далла Ӏо а таӀа, вай оамал фу я аьлча, ниӀмат хьатӀадийрий, рузкъа хьатӀадийрий, дале цхьа дика болх хьатӀабеча, моллагӀа цхьа нахага доацаш дола хӀама сагага хьатӀадеча, наоборот, бат ура йоаца саг. А наоборот, саг дукха Ӏо а таӀа веза, хӀана аьлча Ӏайна Дала даь дика долга, Далла хам беш вола саг дукха Ӏо а таӀа веза, иштта мара хулац хам бар. «وتواضع بها», цу шийна Дала даь долаш дола цу диканца цхьана, «لله», Далла Ӏо а таӀа, «إلا أعطاه الله نفعها في الدنيا». Цунна пайда Дала цунна дунен чу лургболаш мара, то есть цу Дала денна долаш долча ниӀмата тахан дунен чу дукха пайда бергба цунна. Цунгахьа зе хургда ма дац цунна. Дала велавергва из цу дикангахьа. МутӀахьале хургьяц цу дикан, яха маӀан да цун. Цунна пайда лургба цунна дунен чу. «ورفع بها درجته في الآخرة». Къематдийнахьа тахан дунен чу дика даьдий хьона, даьд. Ӏа хам баьб Ӏа, Далла хоастам баьб Ӏа, Далла Ӏо а таӀав хьо. Цунна тахан дунен чу цунна пайда эцаргба, къематдийнахьа Дала кхы а из бахьанца кхы а даржангахьа, степенегахьа АллахӀа хьалхашка совваккхаргва хьо. Иштта йоах цо, КаӀбул-Ахьбара. Лакха волча АллахӀа шийна хьалхашка а, ший дина хьалхашка а, бусалба нахаца а ӀотаӀа хиларгахьа а, скромный хиларгахьа а совдоахалда вай. АллахӀа вай иман чӀоагӀа долда, АллахӀа вай кхетам совбоаккхалба. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.